Буряад хэлэнэй габшагай һарада дашарамдуулан, гэр бүлын жэлдэ зорюулагдаһан «Сэсэн бэрхэ» гэһэн нааданай нээлгын ёһололой амаршалгада Буряад үндэһэн соёлой эблэлэй Хэжэнгын аймагай филиалай түрүүлэгшэ Соёлма Батуевна Тарнуевада үгэ үгтэнэ. Сайн байна. Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ багшанар, хүндэтэ үхибүүд, суг хамта хүдэлжэ байһан багшанар. Тиигээд лэ иимэ һайхан үдэр Хэжэнгын нютагтамнай мүнөө боложо байна. Бултыетнай энэ буряад хэлэнэй һайндэрөөр хани халуунаар амаршалнаб. Һайн даа, Соёлма Батуевна. Мүнөө нааданда хабаадажа ерэһэн манай түлөөлэгшэд гэхэдэ, Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Хэжэнгын дунда һургуулиин табадахи «А» ангиин һурагшад. Альга ташанабди. Виктор Санжимитыпович Мункин багшын нэрэмжэтэ Хэжэнгын лицей һургуулиин табадахи ангиин һурагшад. Тиихэдэ гурбадахи бүлгэм Хэжэнгын интернат һургуулиин табадахи ангиин һурагшад. Нааданай дүрим. «Сэсэн бэрхэ» гэһэн нэрэтэй наадан хадаа гэр бүлын жэлдэ зорюулагдана. Асуудалнууд гэр бүлэдэ, эжы абада зорюулагдаһан асуудалнууд байха. Энэмнай хуу положениин дүримөөр хэлэгдэһэн байгаа. Үхибүүднай хуу бэлдэнхэй ерээ. Тиимэ гү, үхибүүд? Тиихэдээ наадан «Своя игра» гэжэ теледамжуулгын дүримэй ёһоор үнгэрхэ. Энэмнай юуб гэхэдэ, дүрбэн шататай наадамнай, шата бүхэн долоон асуудалтай байха. Зарим шатада «Кот в мешке» гэһэн нэгэ тиимэ даабари дайралдаха. Тэрэ даабаринь дайралдаа һаань, хэндэ дайралдааб, тэрэ бүлгэм ондоо бүлгэмдэ тэрэ даабаряа дамжуулха эрхэтэй болохо. Ойлгостой гү? Манай наадыемнай сэгнэхэ жюриин гэшүүд: Соёлма Батуевна Тарнуева, Марина Цырендоржиевна Батоцыренова, Сэсэг Дашидондоковна Нимаева. Зай, иигээд наадамнай эхилхэнь. Тиихэдээрээ түрүүн нара зүб энэ командаһаа эхилэе. Таанадууд асуудал бэдэрхэт, ха? Хаанаһааншье, хаанашье, ямаршье даабариие олоод, ямаршье шатаһаа ямаршье асуудалыень абагты даа. Жэшээнь, «Түрэлөө нэрлэ» гээд, 10 оноо гээд хэлэхэт. Үгы һаа, «Оньһон үгэ оншотой» 70 гээд хэлэхэдэ хамаагүй. За, шэлэгты. Танай команда. «Оньһон үгэ оншотой» 10. Абын һургаал алтан, эхын һургаал гээд оньһон үгэнүүдые хэлэхэдэмнай, таанадууд оньһон үгые үргэлжэлүүлхэ ёһотойт. Зай, хэн мэдэнэб, гараа үргэнэ, хамаагүй, булта гараа үргэхэдэ болохо. Зай. Нагаса. Үгы, буруу. Алтан харагүй. Үгы. Зай, мүнөө та яагты даа, даабари бэлдэгты, ой, ологты, шэлэгты. Хэн хэлэжэ үгэнэ бэ? Аха. «Буряад эдеэн табаг». Хэды бэ? 20. 20. Зай, даабари уншахамни. Хүнэй бэедэ шэнгэсэтэй, витамин ехэтэй, хүнгэн шанартай эдеэнэй дээжэ нэрлэгты. Зай, харюу бии гү, үхибүүд? Зай, время. Энэмнай сагаан эдеэн байгаа. Аха. Зай. Тиихэдэнь энэ командамнай. Зай, таанад яагты, нэрлэгты, бэдэрэгты даа, шэлэгты. «Сэсэн бэрхэ» 20. Хүн бүхэндэ ажамидарал үршөөһэн, эгээл үнэтэйхэн, энэрхы һайхан сэдьхэлтэй хүндэ зорюулагдаһан һайндэр нэрлэгты. Эндэмнай харюунууд үгтэнэ. Абын һайндэр, эжын һайндэр, хүгшэн аба эжын һайндэр. Хүгшэн абын, эжын. Үгы. Эжын һайндэр. Эжын һайндэр. Зай, харюу. Эжын һайндэр. Зүб даа, эжын һайндэр. «Оньһон үгэ оншотой». Хэды бэ? Гурбан. Гурба. Эсэгэ тэнгэри мэтэ. Үргэлжэлүүлэгты. Харюу хүлеэнэб. Хэн харюусахаб? Зай, һургуули. Тэмээн. Бэшэ. Харюу бии гү? Зай, саг үнгэрбэ. Харюугаа харанабди. Эхэ дэлхэй мэтэ гэжэ харюутай, ха? Энэ оньһон үгэнүүдые үргэлжэлүүлнэбди. Зай, хэн шэлэһэн байгааб даа? За, интернат һургуули. «Буряад эдеэн табаг». Аха, хэды бэ? 10. «Буряад эдеэн табаг» 10. Эдеэнэйнгээ дээжые түрүүн хэндэ хэдэг бэ? Булта харюусанабди, хамаа басагад, яг эдэбхитэйгээр хабааданабди. Хэн түрүүн үргөөб? Харюусаа даа. Харюу үгы. Хүбүүд. Үгы. Үргэбэ? Бурхандаа гэнэ. Үшөө ши мүнөө хэлэжэ байгааш, хэлэ даа. Хэлэ. Аба. Абадаа гэнэ. Зүб лэ даа, абадаа. Гэрэй эзэн болохо абадаа. Гэрэй эзэн болохо абадаа. Зүб харюу үгэбэ. Зай. Зүб харюу үгөө хадаа таанад шэлэнэт. «Түрэлөө нэрлэ» 10. «Түрэлөө нэрлэ» 10. Хүбүүнэйнгээ үхибүүдые хэн гэдэг бэ? Зай. Хоёр, энэ түрүүн үргэбэ, ха? Абга. Үгы даа. Эрдэни. Хүгшэн. Үгы. Харагты, һайнаар даа шагнагты даа. Хүбүүнэйнгээ үхибүүдые хэн гэдэг бэ? Зай, танай команда. Хэн гэдэг бэ хүбүүнэйнгээ үхибүүдые? Зай. Мүнөө харюу харанабди. Хүбүүнэйнгээ үхибүүдые аша гэдэг. «Сэсэн бэрхэ» 10. Сэсэн бэрхэ 10. Хэниие гэр бүлын эзэн гэдэг бэ? Аба, эжы, үхибүүн. Энэ гү? Энэ даа. Аба. Хэниие гэр бүлын эзэн гэдэг бэ? Аба. Зүб даа. Харюу байна гү? Харюугаа харанабди. Аба. Зай, шэлэ. Сэсэн бэрхэ. Хэды бэ? 30. 30. Даабари. Росси гүрэндэ гэр бүлын жэл хэзээ тэмдэглэгдэдэг бэ? Июлиин 8-да, сентябриин 1-дэ, январиин 25-да. Түрүүн. Июлиин 8. Июлиин 8-да. Зүб лэ даа. Оньһон үгэ оншотой 20. Даабари, оньһон үгэ оншотой. Эсэгэдээ адли басаган бэрхэ. Эндэ үргэбэ, ха? Эсэгэ адли хүбүүн бэрхэ. Хэндэ адли? Хүбүүн бэрхэ. Үгы, хэндэ адли? Эсэгэдээ адли басаган бэрхэ ха, хэндэ адли хүбүүн бэрхэ бэ? Эхэдэ. Эхэдээ адли. Зүб. Буряад эдеэн табаг. Хэды? Хэды? 30? 30. 30. Буряад эдеэн табаг 30. Хэршээд хатааһан мяхые юун гэдэг бэ? Үүсэ. Үгы. Борсо. Борсо. Зүб. Борсо. Сэсэн бэрхэ 40. Үбэлдөө эдихэ мяхаяа юун гээд нэрлэдэг бибди? Хэд үргөөб? Үүсэ. Ямар эдеэн? Үүсэ. Үүсэ. Зэ. Үүсэ. А? Үүсэ. Үүсэ. Зэ, хэлэ. Даабари. Шэлэгты. За, түргэн. Оньһон үгэ оншотой. Хэды бэ? Түргэн. 40 гү, 50 гү, 60 гү, 70 гү? 40. 40. Оньһон үгэ оншотой, 40. Эжын үгэ эм, абын үгэ... Нагаса. Эжын үгэ эм, абын үгэ юун гэдэг бэ? Харюу бии гү? Абгайхан. Үгы. Энэ оньһон үгэ үргэлжэлүүлэгты гэнэ. Эжын үгэ эм, абын үгэ... Харюу үгы, ха? Танда бии гү? Харюу үгы? Харюу, та? Харюу бии? За, үгы, ха? Абын үгэ дом гэдэг. Буряад эдеэн табаг. Хэды бэ? 50? Но, 50. 50. Татаһан мяха элдэгдэһэн талханда шэмхэжэ, уршалаа гарган няажа бэлдэһэн һэеы гэрэй түхэлтэй мяхан эдеэн. Һэеы гэрэй түхэлтэй мяхан эдеэн юун гэдэг бэ? Гараа үргэгты. Урса. Үгы. А? Бууза. Шангаар. Бууза. Бууза. Зүб лэ даа. Һэеы гэрэй түхэлтэй мяхан эдеэн бууза гэнэ. За, шэлэгты. Түргэн шэлэгты. Түрүүн нэрлэл. Түрэлөө нэрлэ. Түрэлөө нэрлэ. Хэды бэ? 20. Түрэлөө нэрлэ, 20. Абынгаа ахые хэн гэжэ нэрлэдэг бэ? Абга. Абга. Зүб, интернат. За, үшөө шэлэгты, ондоо хүн шэлэнэ. Шэлэл даа. Сэсэн бэрхэ. Хэды бэ? 40. За, сэсэн бэрхэ, 40. Хэн гээшэбиб? Үбгэ эсэгэнэр, элинсэг хулинсагнай хэн гээшэб гэжэ мэдэхын тула хүн бүхэн юу мэдэхэ ёһотойб? Харагты даа харюунуудынь: буряад арадай һургаал, ёһо заншал, уг гарбалаа, буряад аман зохёол. Уг гарбалаа. Уг гарбалаа мэдэхэ ёһотой. Шэлэгты даа даабари. Буряад эдеэн табаг. Шангаар. 60. 60. Буряад эдеэн табаг, 60. Харанабди. Вопрос с секретом. Энэмнай кот в мешке гэнэбди, ха? Даабари дамжуулга. Таанадууд энээхэн даабариин гараха дээрээ ондоо хүндэ дамжуулха ёһотойт. Хэндэ дамжуулхабта? Ямар командада дамжуулхабта даабари? Хэндэ? Эндэ или интернат гү? Иишэнь харуулба. За, интернатта гэнэ. Буряад дуу гүйсэдхэгты гэһэн даабари. Таанадууд буряад дуу мэдэхэ гүт? Но. Но гэнэ. Мэдэхэ гээд хэлэнэ, ха? За, бодогты, дуулагты. Эн минии эжы, эн манай аха эхи, эн минии жаахан дүү, эн минии үбһөө, эн минии эмгээ, эн манай гэр бүлэ, би бултандаа дуратайб, эн манай гэр бүлэ, би бултандаа дуратайб. Зэ, ямар гоё. Түргэн. Унша. Түрэлөө нэрлэ. Хэды бэ? 30. Зэ, түрэлөө нэрлэ, 30. Бэшэнь шагнагты һайнаар. Эжын талаһаа түрэлхидые хэд гэдэг бэ? Нагаса. Нагаса, нагасанар. Зүб. Таанадууд шэлэнэт. Оньһон үгэ оншотой, 60. 60. Даабари харанабди. Эсэгэ хүн зүрхэнһөө дулаан. Саашань үргэлжэлүүлэгты. Хэн үргэлжэлүүлхэб? Оньһон үгэ. Эсэгэ хүн зүрхэнһөө дулаан. Саашаа юун гэжэ хэлэдэг бэ оньһон үгые? Энэ оньһон үгые. Бии гү харюу? Үгы, ха? Одоо харюусаха. Хүн болохо унаганһаа. Үгы. Эхэ хүн эльгэнһээ дулаан гэжэ оньһон үгэ. Саашань үргэлжэлүүлэгты, шэлэгты даабари. Сэсэн бэрхэ, 60. Сэсэн бэрхэ, 60, даабари. Үгтэһэн үгэнүүд сооһоо үлүү үгэ ологты. Эжы, эгэшэ, хүршэ, хүгшэн эжы. Үлүү үгэ. А? Эгэшэ. Үгы даа. Эрдэни. Хүршэ. Зүб. Юундэ гэхэдэ, эндэмнай ямар үгэнүүд байгаа бэ? Гэр бүлэдэ хабаатай үгэнүүд байгаа. Зай, шэлэгты, Эрдэни. Бэшэндээ. Оньһон үгэ оншотой, 70. Аха. Оньһон үгэ оншотой, 70 гэнэ. Вопрос с секретом. Даабари дамжуулхабди. Зай, Эрдэни, энэ даабари хэндэ дамжуулхабта? КСОШ. Оньһон үгэ үргэлжэлүүлэгты. Ганса сусал гал болохогүй. Саашань? Юун гэдэг бэ нэгэ оньһон үгэ саашань? Хэлэгты даа, юун гээшэб. Ганса хүн айл болохогүй. Ганса хүн айл болохогүй юм. Буряад эдеэн табаг. Хэды бэ? Ай, 70. 70. Зэ. Буряад эдеэн табаг. Шагнагты даа даабари. Сагаан талхаар, шара тоһоор, түхэреэн, гонзогор, хэбтэ дараад болгоһон эдеэн. Үрмэн? Үгы. Үгы. Окей, бэшэ. Зэ. Аха, энэмнай бообо гээшэ. Сэсэн бэрхэ. Сэсэн бэрхэ. Хэды бэ? 70. 70. Сэсэн бэрхэ, 70. Вопрос с секретом. Даабари дамжуулагты гэнэ. Хэндэ дамжуулхабта даабари? А, лицейдэ? Зай, лицей һургуулида. Зай, даабари харанабди. Таабари таагты. Харахада дүтэ, хазахада холо. Юун бэ, лицей һургуули? Нохой? Үгы. За, бии гү? Альган. Түрэлөө нэрлэ. Түрэлөө нэрлэ. Хэды бэ? 70. 70. Түрэлөө нэрлэ, 70. Вопрос с секретом. Баһа дамжуулнабди. Хэндэ дамжуулхабта? Зай, Хэжэнгын дунда һургуулида дамжуулна. Буряад шүлэг сээжээр хөөрэгты. Ямар шүлэг мэдэхэбта? Эрдэни, танай бүлгэм. Зай, үгы, эндэ. Зай, шүлэг хэлэгты даа. Гэрэл һайхан заяатай гэгээн багша танда галаб сагай солые гайхал болгон татанабди. Бэлигүүн толиин гэрэл бүгэдын досоо бадарһайл, мэргэн оюун ухаанайнь мүнхын адиста хүртэһэйл. Зай, бэрхэ даа, альгаа ташанабди. Түрэлөө нэрлэ, 50. Түрэлөө нэрлэ, 50. Айлай бага үрые хэн гэдэг бэ? Айлай бага үрые хэн гэдэг бэ? Харюу. Айлай эгээ жаа үхибүүе хэн гэдэг бэ? Зай, одхон гэдэг. Одхон, одхон. Оньһон үгэ оншотой, 50. Оньһон үгэ оншотой, 50. Хүбүүгээ һургажа эсэгэ болохо. Үргэлжэлүүлэгты оньһон үгэ. Басагатай хүн бардам. Үгы. Хүбүүгээ һургажа эсэгэ болохо. Аба. Энэмнай оньһон үгэ, пословица, ха? Тэрэниие үргэлжэлүүлхэ, надо было продолжить. Аха, захилты. Басагаа һургажа. Шангаар. Эхэ болохо. Тиимэл даа, басагаа һургажа эхэ болохо. Таанад зүб харюусаа хадаа шэлэгты. Сэлмэг. Сэсэн бэрхэ, 50. Сэсэн бэрхэ, 50. Гэрэй гал гуламта хэн сахидаг бэ? Бүһэтэй хүн, эрэ хүн, элинсэг аба, гэрэй эзэн эхэнэр. Хэн гараа түрүүн үргөөб? Элинсэг аба. Үшөө хэн гараа үргэнэб? Гэрэй эзэн эхэнэр. Гэрэй эзэн эхэнэр. Гэрэй гал гуламта хэн сахидаг бэ гэхэдэ, гэрэй эзэн эхэнэр. Энэмнай эжымнай болоно, ха? Нагаса аба хэнэй эсэгэб? Нагаса аба хэнэй эсэгэб? Ха? Хэн үргөөб? Эжы? Бидэ иигэжэ мүнөөдэр наадаяа дүүргэбэбди. Аха, һонирхолтой наадан байгаа гү? Юун гэхээр, юун мэдэжэ абаа гү? Мэдэжэ абаабди. Аха. За, ямар юундэ, сэдэбтэ зорюулһан наадан байгааб? Гэр бүлэдэ. Тиимэ гү? Гэр бүлэдэ. За, жюриин гэшүүд мүнөө оноонуудаа тоолоод, юугээ гаргаха, ха, дүн гаргаха. Хүгшэн эжы, хүгшэн аба, нагаса эжы, нагаса аба, хүгшэн эжы, хүгшэн аба, нагаса эжы, нагаса аба. Хори суута угэнга холын заншал сахижа, Улаан хада тахихаар уран солынь үргэнхэй. Гэгээн багша идамтай гэрэл һайхан нютагнай үлзы жаргал заягша, үлгын эжы ороднай. Хэрэгтэй эжын ашаар хүрьгэтэй дэлхэйе гэшхэнэб. Хэрэгтэй эжын ашаар хубитай, жаргалтай ябанаб. Зай, Хэжэнгын аймагай эрдэм һуралсалай таһаг, Хэжэнгын хүүгэдэй уран бүтээлэй түб. Буряад хэлэнэй үдэр 2024. Үргэмжэлэл. Гэр бүлын жэлдэ зорюулагдаһан аймагай түбэй һургуулинуудай 5-дахи ангиин һурагшадай дунда үнгэрһэн «Сэсэн бэрхэ» гэһэн оюун ухаанай нааданда гурбадахи һуури эзэлһэн Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Хэжэнгын дунда һургуулиин «Сансар» бүлгэм шагнагдана. Гарагты даа. Зэ, бэрхэнүүд. Саашань ябуулая даа. Буряад хэлэнэй үдэр 2024. Үргэмжэлэл. Гэр бүлын жэлдэ зорюулһан аймагай түбэй һургуулинуудай 5-дахи ангиин һурагшадай дунда үнгэрһэн «Сэсэн бэрхэ» гэһэн оюун ухаанай нааданда хоёрдохи һуури эзэлһэн Виктор Санжимитыпович Мункинай нэрэмжэтэ Хэжэнгын лицей һургуулиин шабинар шагнагдана. Аха, иигээд, иигээд, прям иигээд. Зэ, бэрхэнүүд. Аха. Аха. Зэ, бэрхэ даа. Үргэмжэлэл. Гэр бүлын жэлдэ зорюулһан аймагай түбэй һургуулинуудай 5-дахи ангиин һурагшадай дунда үнгэрһэн «Сэсэн бэрхэ» гэһэн оюун ухаанай нааданда нэгэдэхи һуури эзэлһэн Хэжэнгын интернат һургуулиин шабинар шагнагдана. Бэрхэш даа. Бүхы энэ бүлгэмтөө хуу бэрхэнүүд. Мүнөө баярай бэшэг баригдана. Гэр бүлын жэлдэ зорюулагдаһан аймагай түбэй һургуулинуудай 5-дахи ангиин һурагшадай дунда үнгэрһэн «Сэсэн бэрхэ» гэһэн оюун ухаанай нааданда эдэбхитэй хабаадаһан Доржиева Дашима Дугаровна, Хэжэнгын дунда һургуулиин буряад хэлэнэй багшада барюулагдана. Аха, зэ. Баярай бэшэг. Гэр бүлэдэ зорюулагдаһан аймагай түбэй һургуулинуудай 5-дахи ангиин һурагшадай дунда үнгэрһэн «Сэсэн бэрхэ» гэһэн оюун ухаанай нааданда эдэбхитэй хабаадаһан Хэжэнгын интернат һургуулиин 5-дахи ангиин хүмүүжүүлэгшэ Цыренова Марина Дамдинжаповнада барюулагдана. Зай, бэрхэнүүд. Ажалдатнай амжалта хүсэнэбди. Саашань хадаа баярай бэшэг. Гэр бүлын жэлдэ зорюулагдаһан аймагай түбэй һургуулинуудай 5-дахи ангиин һурагшадай дунда үнгэрһэн «Сэсэн бэрхэ» гэһэн оюун ухаанай нааданда эдэбхитэй хабаадаһан Виктор Санжимитыпович Мункинай нэрэмжэтэ Хэжэнгын лицей һургуулиин буряад хэлэнэй багша Цыренова Галина Раднаевнада барюулагдана. Хүндэтэ багшанар, хүндэтэ Дашима Дугаровна, Марина Дамдинжаповна, Маргарита Михайловна, үхибүүд, манай уряа тогтоожо абажа, мандые хүндэлжэ, энэ наадандамнай эдэбхитэй хабаадаһан та бүгэдэндэ баяр баясхалан хүргэнэбди. Саашадаа буряад хэлые хүгжөөжэ, ёһо заншалаа үргэдхэжэ, эбтэй эетэй, тоонто нютагтаа туһатай, эжы абадаа туһатай хүбүүд басагад боложо ябыт даа гэжэ танда хүсэхэ байнабди. Буряадаараа хөөрэлдэгты, хаанашье ябахадаа буряадаараа хөөрэлдэжэ ябагты. Ойлгостой гү, хүбүүд? Ойлгостой. Ну, хүндэтэ манай багшанар, энэ хүүгэдэй байшангай ажалтан багшанар, эндэ ерэһэн үхибүүд, таанадые энэ һайхан һайндэрөөр амаршалнаб. Энэ оюун ухаанай харалган гээшэмнай хадаа таанадые хэр зэргэ ёһо заншалаа, өөрынгөө буряад зон тухай, һургаал заабарияа, оньһон үгэ юумэнүүдые хэр зэргэ мэдэхэ гээшэбта гэжэ иимэ шалгаһан гээл даа, харалган болобо гээшэ ааб даа. Һайн үрэ дүнгүүдые харуулһандатнай та бүгэдые амаршалнам. Тиигээд лэ саашадаа эхэ хэлэеэ һайнаар мэдэжэ, буряад сэдьхэлтэй бэрхэ үхибүүд болохыетнай таанадуудта хүсэнэм.